Ini. jauh kau di mata, saya hanya kenang di hati. Oh, bersandar deng harap. Apolah lokak hari ini? Semalam chip lah abis. Woi yo, dak lah jam 7 iko. Coba tengok dulu kalau ado sedekah. Woi, ado nian pulo, kasih Leon ko. Main dulu lah. Aduh, aduh, aduh. Kalau hari ko bisa menang. Malam tadi kalah. Ain dua, ain dua, aduh, aduh, aduh. Lah, lah, tertukan jugo ini. Aduh, aduh, kalah banyak ini. Aduh, aduh, aduh. Mano lah ndak minta sedekah ini? Aduh, aduh. Mano lagi ndak minta sedekah ni? Ndak beli duit lah habis. Aduh, aduh, aduh. Apolah gawe hari ko nak? Ambo mau nian gawe-gawe ko. Apo ambo main chip ajo? Modal sedekah, siapo tau jackpot, jackpot kakek merah. Anjir, jackpot kakek merah. Anjir. Mau nian orang baso Cino tu. Dak tau orang-orang Melayu ko. Wai, padek nian room nyo ko. Room ini yang bisa yo jadi JP, Kak. Siapo tau JP, JP beneran, JP gua ginjal. Wah, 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 banyak nian merconnyo, mercon, mercon apo? Lah, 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 lah. Apo nian bilang, anda terlalu pidek. Dak ado chipnyo lagi ko. Apo ko itu? Lagi asik-asik main. Woi, kamu. Siapa? Mana kamu? Sinilah. Woi, lamo yo nampak kamu. Di mano kamu? Nggak pakai keluar-keluar lagi karena aku main chip. Apo? Main chip, chip. Woi, banyak chip kamu? Banyak. Woi, sedekah dong. Ai, iya, iyalah. Bentar, bentar, bentar. Ini aja kau. Kirim. Kirim samo Leon, biarnyo kirim kamu chip. Lah, ngapo ndak masuk kau? Kirim lah. Waduh, limit, limit. Eh, kau galak nian ngicu kau, eh. Apo kendak kamu? Kamu dari mano? Iko dari sibuk ngecip ko. Semalam lah habis banyak aku. Samo ajo kita berarti. Lah, kita beli chip lah. Kelaluan lo. Elah. Luan. Lah, iyolah. Run. Woi, tau kau mano tempat jualan chip tu? Kau? Iko. Iyo. Belah. Assalamualaikum, ada chip? Panggil ni yang keras-keras. Lah. No, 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 no. Oi, Bante, ganco. Oi, Bante.